Mu namma lea Márjá Kemi, Biera Johanas Márjá, Petter Káre Márjá. Ja orun Kárášjogas ja lean šaddan bajás Niitonjárggas. Ja mun áiggun muitalit dál fearániid mánnávuođas. Dat lei 50-jagiin ja 60-jagiin. Dat lei nu ahte allabasiin, erenoamážit vuosttaš juovlabeaivve, čiŋadedje olbmot, mii čiŋadeimmet, ja de manaimet galledit guhtet guimmiid. Ja min geahčai bohte maiddái oahpes olbmot, čoakkalmasstobu olbmot, fuolkkit, gránnját. Ja go bohte allabasiin min geahčai, leaš dal beassážiid ja juovllaid, dat ledje coggan sámi biktasiid, daid čábbásamos čikŋabiktasiid. Ja juovllaid áigge dieđusge ledje buohkat coggan gápmagiid, gissojuvvon gápmagat ja gabbagápmagat, fiidnámus gápmagat. Ja vuosttaš juovlabeaivve fertiimet vuolgit girkui buohkat, mii leimmet njeallje máná, eadni, áhčči. Ja gávttehasat buohkat ja buolaš olgun ja fertiimet hirbmat olu ullobiktasiid coggat. Muhto mii manaimet vácci girkui fárrolagaid buohkat. Ja girkus lei nu dehálaš gullat ahte Jesus lea riegádan, ahte Jesus lea beasti midjiide, dat lei hirbmat dehálaš dat juovlaevangelium. Ja maŋŋá ipmilbálvalusa de vácciimet fas ruoktot ja dalle vulge eará girkoolbmot min mielde, gávttehasat, čoakkalmasstobu olbmot ja muhtin ustibat ja fuolkkit. Ja de vácciimet Niitonjárgii, badjelaš kilomehtera vázzit, boradeimmet. Ja de maŋŋá gaskabeaivve de vázziliimmet dohko čoakkalmasstohpui. Vai lei vázzit birrasii, na, badjel kilomehtera. Ja dalle lávii hirbmat olu buollašat. Nu ahte mii manaimet dan buollaša čađa álbmogassii. Ja de čoakkalmasstohpu lei liggejuvvon muorrauvnnain ja lei liekkas doppe. Ja almmáiolbmot čohkkájedje olgeš bealde. Ja nissonolbmot fas gurut bealde mánáiguin. Ja mun dieđus čohkkájin doppe gos eadni čohkkái. Ja dat lei áibbas dievva dat čoakkalmas. Ja doppe sárdnidedje suomagillii ja jorgaluvvui sámegillii. Guhkes máilmmi sártnit. Ja čoakkalmas álggii várra dego 5, 6 áigge maŋŋil gaskabeaivve. Ja bistii gitta 10, 11 rádjai eahkedii. Ja mii lávlluimet guhkes sálmmaid doppe ja go lávlodedje oahpes sálmmaid, Čále Jesus ja Mu beastán veallá sálmma, dalle máhtte mánát dieid sálmmaid bajil. Nu ahte mii lávlluimet olles jitnii. Ja mii dieđusge váibbaimet. Muhtin mánát ribahedje nohkkat beaŋkkaid ala. Ja dieđusge buohkain, eatnašiin aŋkke, ledje gápmagat badjelis. Nu ahte mii vácciimet, njágaimet olggos, finaimet duhkoraddamin muohttagis veaháš. Ja de njágaimet fas sisa dohko eatni lusa, váhnemiid luhtte čohkkáimet. Nu ahte mánát hárjánedje gullat guhkes sártniid. Ja gaskkohagaid nagadin mun čuovvut, mun lean leamaš dego 4, 5, 6-jahkásaš. Mun čuvvon muhtin muddui daid sártniid, muhto de dolken. Dalle álgen lohkat galle glása lea doppe čoakkalmasstobus ja galle čuovgga lea doppe dáhkis. Ja de gehččen birra lea oahpes olbmot doppe, oidnen áhku ja ádjá ja gránnjáid ja siesáid ja muosáid. Doppe ledje olu oahpes olbmot. Ja de lávejit dat vuorrasat nissonat. Dain lei kámffarnjálggesbusse veaskkus ja rogge dan bajás. Ja de skoažahedje hirbmat dan buseža. Ja de adde juohke mánnái ovtta kámffarnjálgá. Ja dan ii galgan njielastit ovttamanus, ii galgan suoskalit dan ovttamanus. Dat galggai guhká bistit njálmmis, dat galggai guhká návddašit dan sohkarnjálgá, dan dien smáhka njálmmis. Ja dat lei nu ahte go dat lei die maŋŋit eahket, diekko gánske 10 áigge eahkedis, de šadde lihkahusat. Ja olbmot ledje gullan sártni, ja dat sárdni dat manai njuolga váibmui. Muhtumat álge njuikut stuoluid badjel ja manne ánudit guhtet guimmiin. Ja muhtumat manne maiddái sárdnealbmáid lusa ja dolle daid birra ja átno, dego čeabet birra dolle. Ja várra lei nu ahte dat, na, hálle suttuid birra go ledje olbmot ribahan suttuid. Ja muhtumat dánsestalle guovdu láhtti. Ja fáipo dakkár gieđaiguin almmi guvlui ja giitaledje Ipmila, hirbmadit muhtumat giitaledje Ipmila ja dánsestalle. Ja dieđusge mii leimmet dan oahppan ahte dánsut dat gal lea suddu, dan ii galgan gal dahkat. Muhto mun ferten logastit ovtta biibbalvearssa mii čuožžu dánsuma birra, Biibbalis doppe čuožžu dánsuma birra. Nuppi Samuela girjjis čuožžu ná: Go Hearrá árka lei boahtimin Dávida gávpogii, de Mikael, Saula nieida, Dávida eamit, geahčai klássaráigge. Go son oinnii gonagas Dávida dánsumin ja njuikkodeamen Hearrá muođuid ovddas, de son badjelgeahčai su váimmustis. Ja maŋŋá go Dávid manai ruoktot ja joavddai dohko sisa, de bođii su eamit ovdal ja bilkidii Dávida ja dajai: Gal jo Israela gonagas láhttii odne gudnálaččat, nie čuožžu Biibbalis. Son nuoladii bálvaleddjiidis biiggáid ovddas nugo vácces olmmoš dahká. Ja de vástidii Dávid dalle ná: Mun lean dánsun Hearrá ovddas. Mun sáhtán vuolidit iežan ain eambbo ja šaddat ain uhcibun iežan čalmmiin ge. Ja de čuožžu Biibbalis ahte go Saula, dat Mikael, bilkidii dan isida go dánsui Hearrá ovddas, de čuožžu ahte son ii nagodan goassege oažžut máná. Ja mun in dieđe, lei son diet muhtinlágan ráŋggáštus Ipmilis. Ja dat lei nu ahte dalle allabasiin, dat fitne olu fuolkkit min geahčen min unna hirsaviesožis doppe Niitonjárggas. Dohko bohte gránnját ja čoakkalmasolbmot ja oahpes olbmot, dat bohte dávjá min geahčai. Ja allabasiin ledje ollugat čiŋadan maid gávttiiguin. Ja dat diet unna hirsaviesoš, dat lei hui gárži, doppe ii lean elrávdnji, doppe ledje parafiidnalámpá, muorrauvdna, olgohivsset lei. Ja mánát stohke olgun measta jo oruskeahttá. Ja go ledje olgun stoahkamin, de finadedje siste čázi juhkamin ja buohkat juhke čázi dan seamma guvssis, stuorra guksi lei. Ja de jávkkehedje fas olggos duhkoraddat. Ja lei muhtumin nu ahte basiid áigge, ja mun muittán erenoamážit juovlaáigge bohte verddet min geahčai. Ja sis lei niesti fárus lávkkas. Ja mun muittán sis lei, dat lei sálteguolli, sáltebiergu ja ledje láibi ja juovlaáigge lei fiinna láibi maiddái, mas ledje dat rusiinnat. Ja lei gusavuodja ja káfet ja min mánáid mielas lei nu gelddolaš oaidnit makkár borramušat leat verddiin. Ja orui ahte sin borramušat leat olu njálgásat go min iežamet borramušat. Ja de láviimet eahkedis dávjá čohkkedit, dat lei dálvit erenoamážit. Čohkkedeimmet uvdnagáddái gievkkanis, ollesolbmot ja mánát. Ja de lávlluimet vaikko man olu sálmmaid. Ja mánát máhtte dieđusge Mu beastán vállje sálmma, Čále Jesus sálmma, ja dalle mii lávlluimet olles jitnii, hirbmat jitnosit. Ja de dáhtuimet lávlut: O jurddaš go leat čoagganan, Gal nuortan okta bohtet. Danin go das orui min mielas nu čáppa nuohtta. Orui mu mielas dat Gal nuortan, o, dan čáppa nuohtta. Dan galge lávlut. Ja lei buot somámus lávlut dán dáidda: Okta mánná Betlehemas lea. Ja lei loahpas vel doppe: Halleluja, halleluja, galggai lávlut. Ja dan máhtten mun. Ja dalle ledjen várra 3-4-jahkásaš. Dan hirbmat viššalit lávlon doppe uvdnagáttis. Min ruovttus ii lean juovlabeahci doppe unna dáložis. Danin go dat vissa čuožžu juoga sajis Biibbalis, dat gal lei beanta eahpeipmilbálvaleapmi dat. Dat lei duššálaš dat juovlabeahci. Ja mun lean dál gávdnan mii čuožžu juovlabeazi birra doppe Biibbalis. Mun áiggun lohkat biibbalvearssa. Dat čuožžu doppe Jeremias 10. kapihttalis 3. vearssas: Sin vierut leat duššálaččat. Sii njeidet vuovddis muora ja muorraduojár hábme dan luovččaniin. Son čiŋaha dan silbbain ja golliin ja gidde dan sadjásis veahčiriin ja návlliiguin amas njuovžut. Nie han dat čuoččui. Ja dieđus gal lohke ollesolbmot, dat lea juovlabeazi birra die. Ja danin lei juovlabeahci beanta dakkár duššálaš vierru. Ja lei nu ahte go mii oruimet dan boares stobus, 50-jagiin, mii eat addán juovlaskeaŋkkaid guhtet guimmiide. Ja juovlaruohttabeaivi lei áibbas dábálaš beaivi, olbmot vázze dáluid gaskka ja galledadde guhtet guimmiid, mánát stohke ja vihke stobuid gaskka. Ja dat lei dat ahte verddet bohte min geahčái danin go áigo allabasiin vuosttaš juovlabeaivve dohko girkui. Die lei erenoamáš dan juovlaruohttabeaivve. Ja muhto juovlabeazi mii eat addán gal guhtet guimmiide. Easka go de fárriimet dan ođđa stohpui, dat lei várra 59:s, ja álggiimet skuvlii 60-jagiin. De oahpaimet skuvllas ahte juovlaskeaŋkkaid addit. Dalle easka álggiimet de juovlaskeaŋkkaid addit guhtet guimmiide min geahčen. Muhto eai dieđusge lean nu olu, muhto mii aŋkke dagaimet dan. Ja dat lei, ja muittán dien ahte dat lei 1958:s, mun ledjen 5 jagi boaris. De galggai Samfunnshusas, doppe servodatviesus Márkanis galggai juovlabeahcefeasta. Ja munnos lei oappáin nu miella vuolgit dohko. Muhto moai gávnnaheimme ahte ean moai vel áhčis gal jeara dien, ii han áhčči liiko ahte moai manne dan duššálaš juovlabeazi birra jorrat. Ja muhto moai jearaleimme eatnis. Ja eatni movttiidahtii munno vuolgit, munno dohko, ja gárvvohii munno gávttiin ja moai manaime johkaráigge, vácciime buollašin Márkanii. Ja de hálaime dohko váccedettiin: Vuoi, vuoi go ribahetne suddudit dainna juovlabeziin, muhto amma moai besse albmái liikká. Ja go de joavddaime dohko servodatvissui, de lei stuorra fiinna juovlabeahci guovdu láhtti. Ja ledje máŋga rieggá birra juovlabeazi, ollu mánát vázze birra juovlabeazi. Ja ollesolbmot goallostedje munno ovtta rieggái. Ja ean moai muitán šat smiehttat ahte moai letne suddudeamen, ean dien birra oba smiehttan ge šaten. Ja mii lávlluimet doppe kristtalaš sálmmaid, nu mo Okta mánná Betlehemis lea ja Hávski lea eanan. Ja doppe lei okta gii čuojahii piano. Ja hirbmat somá lei. Ja lei diet dat somás lávlla: Så gjør vi så når vi, die lei, vasker vårt tøy. Ja dat lei láhtta dan lávlla. Mii basaimet biktasiid ja mii heaŋgguimet daid biktasiid. Ja manaimet giehtalagaid girkui. Ja diet orui buot somámus munno mielas. Ja de bođii juovlastállu ja orun muitimin, dat lei beaskka coggan ja lei dieđusge máska. Ja attii juohke mánnái pussaža, doppe lei njálggis, ebel dahje appelsiidna. Nu ahte juovlastállu lei gusto hui šiega, ii lean gusto váralaš. Ja de vázzileimme ruoktot guvlui fasttain. Ja de fas álggiime gáhtat, hálaime: Vuoi, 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 go ribaheimme suddudit dainna váivváš juovlabeziin. Bessego moai albmái? Ja de rohkadalaime: Ipmil Áhčči doppe almmis, bargga addit munnuide ándagassii. Ja de vácciime ruoktot. Ja bođiime ruoktot ja áhčči ja eatni leigga nu movtta. Ja áhčči ii ozahallan ahte moai leimme fitnan juovlabeahcefeasttas, mis ledje áibbas eará ságat. Ja de ledjen, mii leimmet dieđus dan boares stobus orrumin, dan hirsastobus. Ja mus eai lean sabehat ja mun dáiddán leamaš dego 3-4-jahkásaš boaris. Ja stuorra vieljas ledje sabehat ja stuorra oappás. Muhto lihkus dojiiga ovtta sabeha goabbáge ja báhce guokte olles sabeha. Eatni sahái daid, sahái seamma guhkkodahkan. Ja de málii dan láhttemálain, dat lei ránes ivdni. Ja šadde seammalágan sabehat. Ja de bijai dakkár reaimma dasa, spihkkárasttii. Ja mun coggen gápmagiid ja de mannen čuoigat. Ja mun bisson daid sabehiid láhtu alde. Muhto go galgen čierastit, de jávkkihedje sabehat goabbáge guvlui. Orus geahččá. Muhto ii dahkan maidege, dan ahte mun ledjen nu gáva. Aista mun ledjen nu hirbmat stolta, mus dat iežan sabehat. Ja lei mis dakkár rišlágielká. Dan gielkái čáhke golbma njeallje máná. Ja lávii áhčči bidjat sávzzanáhki vuđđui. Ja lei rátnu, na, govččai ránu vuollái dat ja dakkár, mii lei dat dáhti sávzzanáhkis dat lei gorrojuvvon roavgu, dat maid lei. Ja de bijai gielkái min ja runddii min dohko girkui, čoakkalmassii ja áhku lusa 5 kilomehtera dohko Ájonjárgii. Ja dat lei hirbmat somá ja eadni váccii maŋábealde. Ja bođiimet ruoktot, de runddii min ruoktot, mánát ribahedje nohkkat dohko dan rišlágielkái. Ja bođiimet ges stohpui, de fertii fas dan parafiinalámppá bidjat čuovgat ja dan dola bidjat uvdnii. Ja daid mánáid, váiban mánáid oččodit stohpui ja bidjat daid nohkkat. Ja dat lei álo bođiimet sisa, de fertii buot vuosttamužžan fas parafiinalámppá bidjat vai oaidnit. Ja dat ledje dákko Niitonjárggas olu badjemánát, dat lei Čiskke Elle Biehtár Heaika ja Čiskke Elle rohki mánát ja ledje dat Lemet Biehtár ja Márristin mánát, ollu mánát. Ja duhkoraddamat dálvet, dat lei nu ahte mii njoarostalaimet. Juohke mánná oaččui čoarvvi ja bijaimet dan čoarvvi, doalaimet oaivvi alde, nu ahte mii šattaimet boazun fáhkkestaga. Ledje ollu mánát. Ja ollu mánát vihke čoarvi oaivvi alde ja de ruovggaimet nie, hau, hau, hau. Ja guovtti mánás lei dat dáhti suohpan. Ja de njoarostedje ja juohke álo váldojuvvuimet gitta, de suorbma lei dat niibin ja čuggejedje máná, dan bohcco. Ja dat jámii, ja dat gesse dat guoktás geas lei suohpan, dat gesse daid goruhiid dohko vuovdái. Doppe ledje dievva jápmán bohccot. Ja go ledje buot bohccot jápmán, dalle mii ealáskeimmet fas, álggiimet fas viehkat. Ja nie sáhtiimet dálvvi stoahkat, erenoamážit sevdnjesáigge lei diet stoahkan mis. Ja geassit stoagaimet návehis maiddái. Mu stoahkanustit Máre, moai stoagaime doppe Káre Sámmol návehis. Njuikiime suinniid siste láđus, ja de manaime návehii, ain go gusat ledje olgun. Ja de beavašeimme doppe hiŋggalis, ja nubbi lei mahkáš gussa, ja suorpmat ledje dat njiččit. Ja de božiime suorpmaid, ču, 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 logaime. Ja de manaime olggos, ja de muhtimin suoli ihkku, beaivvádat, goalki, fiinna dálki. Njágaime mielli vuollái, ja de suoládeimme luoikkasin Káre Sámmol rohki johkafatnasa. Ja dainna goarkŋuime márkan guvlui, mealgadii dohko, ja de golggaime vulos guvlui. Moai ean leamaš várra dego 7, 8, 9-jahkásaččat. Die lei hirbmat somá stoagus geassit. Ja de manaimet muhtin nieidamánát ihkku suoli, njágaimet vuovddi čađa dohko Jánssa gieddái. Dat lei gildojuvvon dohko ieža mannat. Muhto de ledje gieddaravddas dáhti suvrarásit. Ja mii suoli čokkiimet doppe suvrarásiid, ihkku, beaivvádahkan. Ja de njágaimet dohko vuovddi čađa Káre Sámmol mielkerámpii. Ja doppe čohkkáimet ihkku ja renskiimet daid suvrarásiid. Ja de boraimet ja reškiimet ja dáikkiimet. Die ledje dat muittut maid mun muittán dál. In šat fuomáš dál eambbo suohttasiid mánnávuođas.